Taẓallit n sidit-nneɣ. A nẓall. Babat-nneɣ lli illan ɣ igenwan, isem-nnek a ittiwqeddas. Ad tack tgeldit-nnek, a yili aylli trit ɣ wakal ɣ mkelli iga ɣ igenwan. Aɣrum-nneɣ lli aɣ yudan ɣ ass-ad ad aɣ-t-akkat. Ɣfr-aɣ ddnub-nneɣ ɣ mkelli nttṣamaḥ ula nkni i willi gi-nneɣ skarnin lɛar. Ad aɣ-ur tajjt a nkcem i tassast, walaynni fukku-yaɣ ɣ Iblis. Acku ti-nnek a bdda tga tgeldit d ljehd ula lmajd. Amin.